Bo. Chung nuh ye tong dei. Tini sari wo program tongnai. Bo khe stage. Bo khe VIP rao achouhma zaga se. Khe taoh khe preparation khelai tong ou. Jang jang ni houhgra zagra no pho no invite khe pai tong ou. Nung pai ya. Khna sari wo program tongnai. Bar khe zaga le. Bar khe nung ye tong ou. Bo zaga khe. Jang khe. Bo khe receptionist no hing sna. Bo khe asar rao. Bar khe tongpai ou. Bo khe. Bo khe receptionist. Mana. Security. Yang khe. Abo. Maka pur beni, chini Bru ni. Bo khe Bru traditional kati chámo. Bru khe pai tong ou. Khe. Bo khe soimo kroi samai si ya. Bo khe photo booth. Photo latma zaga. Chini Bru ni rnai mul krat khe ti amsa arwa. Akhe. Akhe ti ou. Khe bo khe chondol, chondol dei kheno ma tong ou. Bo khe tau chohmo. Chondol hana hake chini Bru. Tau pho no are no. Chini Bru ni nouh rao le. Khe. Abo chung nuh tongmo chondol no ne tau chohmo. Okay. Bo khe Bru traditional house. Ni soi ti ou. Ha nai nai rana ma bo jak nai tong sing ou. O, bo khe chini Bru ni nouhkhong kha chámo ni khe nangmo kmamo rao se bro. Bo khe tau khou, ubo khe chaohkhoi khou, ubo khe, ubo le ma ta se, bodo khou. Hing khe abo msing le tma o bodo dati mle koi. Hing khe bo khe maja song thang la bo le abo. Mai cham le kholeng mai ya khe le ne. Le kho ya bo le. Mung sui ya na koi. Abo ni ma mani le chini Bru rao khe ya se. Ar sini. O bo saka ne tma pai sui ya khon dekla ba. Abo bai saka ni. Tma ja thang si ya bo le. Bo sa jara no. Bro baranda tongmo khe. Bo khe tau. Chini muina ri bo tong ha le ne. Okay. O, nge tau. Bo khe, o, akhe se. Ha kho ni rana. Por beni nouh la koi. Mar khe se nge tong ou. Bo khe yang khe nouh gu bai khe ni rana khe. Nouh gu nching lamo bo khe, nouh gu nching ye. View. Pri. Oro le ya sam thap bai tong nai ham ha. Bar khe se. Oi. O. Pri, tre pos tong pai kho le, o, mani le. Abo se mungha mungha khe sa nang tong kho. Tau khe bo chini Bru ni nouhkhong kha chámo ni nangmo, mamo. Nai nai. Bo khe bokhouh ong ha na. Ani si pem khrouh sai bokhouh, khrouh ma khe tong le. Bokhouh purben no le. Bokhouh ong ha. Bo khe tuilanga. Tuilanga bsa. Tuilanga ong ha na. Bo khe ksi. Tongphla. Tongphla mo somoi wo. Bo khe si, si anma. Hing khe, bo khe chaohkhoi khouh so bo yo tma kha ba. Abo, bo khe somok maja mang ya kuno. Phouhkhwai. Phouhkhwai. O, bo khe tma ja so khe ma kha. Tuisa inma se bo. Thapla rao khui inma, tuisa inma. Hing khe yang bo kha, kha sa tuira na. Bo khe arpai. Bo khe, bo nangmo khe. Mangso rao, tma tma rao, kau wo, blung rao thanng ye, wo rao mai bi phai pho, bo jama khe wa ye, ho phai ma se ha. Hing khe bo khe, bo le sinai, wokhouh. Wokhouh ha na bo khe. Usa chon ma bo khe. Usa chon ma. Hing khe bo khe arsam se. Arsam, bo khe rumo. Bo khe rumo ha na. Hing khe, bo khe yangkhong ha na. Yangkhong. Bo khe, ake no. Lekho se bo. Lekhong ha na bo. Hing khe, bo khe chaohkhoi khouh. Bo khe chaohkhoi. Chaohkhoi rao. Taoh khe? Taoh khe soda rao chá ha, ake le soda chá ya. Nkhrouh pho, nkhrouh pho bo chaohkhoi bai no, bo bai no to ye su ou. Hing khe, bo khe bodo khouh. Bo khe, bo dorao tingmo rao. Mana. Hing khe, bo khe dula kaphe. Bo dula kaphe wo no bo apeto, bo mata rao pho da hna le, bo jama no ne. Ku rao, ake na, ku apeto rao pho da wo ro. Bo jama wo. Bo khe, bo so no slam hingnai hing ou, lisi hingnai hing ou. Bo no ching kau Bru mung ni katom se. Bo khe athuh rao, empru rao. Khuihcha ma jama ha na. Hing khe, bo khe maicham. Taoh khe, tei bu rao. Tongtham baoh yo, abdi khe maicha, ha taoh, kephuh le bo jama se maicha le ou. Bo khe. Ake no. Bo khe maicham. Mana. Hing khe bo khe taokhouh. Purben chini Bru ni taokhouh wa mung si na bo ne. Hing khe, bo khe. Dusna, mana. Bo khe. Bo khe. Nokhai. O bo khe chempai na. Abo khe chempai. E, bo sanjora no. Chini Bru ni. Bal khiya. Tini sari wo, gonta duk char wo, start khe nai. Bari koi tai nangmo, bro khe nangmo, rai nangmo bo, bula di. Bula di nangmo. Bari khe ya. To khe bro abo manima, ortho mormo no sa laimo. Yang khe, abo khe nang roi rao thuh anma rao khe, jang jang ni phainai rao no thuh anma. Khe khemo zaga se, bo khe. Khe na. Bo khe. Well begun is half done. Moto. Mana. Ebar khe. Tao khe, borok khe. Where are you from, all of you? Dharmanagar theke aise? Oh, ono kam, kita kam? Oh, borok khe? Sound system. Sound system khe nai rao, sound system tangnai rao, hana borok khe Dharmanagar ni se phainai rao, hana borok khe. Okay. Borok khe ya, borok khe Dharmanagar ni se phai ya, sound kok khe control ma hana. Domlo, domlo. Oi. Hing khe taoh wo bung no, ma khe phai mi bo zaga wo, bo bung no kau bung samo tongnai. ডেকোরেটর্স এবং সাউন্ড সিস্টেম লইয়া প্রোগ্রাম করতে আইছে। ধর্মনগর থেকে আমাদেরকে হায়ার কইরা আনছে। নাম? নাম তো জলসা সাউন্ড। ধর্মনগর তিলতই। ও, ঠিক আছে। আমরা ছয়জন মানুষ আইছে। ছয়জন। তাই নইছে ড্রাইভার, ও, ড্রাইভার ম্যান। বকে ড্রাইভার, ও, ড্রাইভার। নাম? নেপাল। ঠিক আছে। বুঝছো নি? হয়, হয়, হয়। ওই, ওই। এই আর কি, হ্যাঁ? বড় খা? হ্যাঁ। ধর্মনগর সে ফাইছা। তে যাই কি না নি? Yang thang phinai. Bo khe, mtin chi hion rao phaimo. Ambasa. Bro khe Ambasa ni phaisa. Tao nang roi suh pai tong ha, ba khe thupai tong, ling alai se klai, phaimo chao tham. Ri khe. Bro phai pai tong. Nang roi phutrek bang phai ni tong kho. Subai pia khon sa. Hing khe jang khe. Bo khe chin si khlaro. Tini, ron sin anol na. O, tei bari ni borok kha. Ma khe ne phaimru o. Samai o. Sasa la chi lai kle. Borok kha tei bari ni. O, borok kha. Buisu. Tao, tini hor o, gonta duk charo start na, aboni. Palo nman bo panda wo. Tui barin chini hing yo? Acha. Tui barin chini ya. Phaimsa. Ari khe ya. Abong khe. Yamai thang phinai. Ari khe ya. Songwi. Lan man bo wo. Jai khilai pai tong. Bo khe mai mui sungmo. Wngha na. Bo khe mai mui sungmo. Nang. Mamui to, mamui sung tong to. Mui sini abo na, mui de mai da. Ma khe 10 kg sung ha. Alu 10 kg. Acha. Thao kormo, mosla ri ha. O, o. Bo kol teni no 20 kilo. Bet tha thao nai na. Thao, thao khe nung nung tung lai. Ake no. Bono no sky nung khe sung ya. Ma sung jami bo mendol sane no chari jana. O, o. Tai phu ne abo traha rao chunuk mo rao khe mindol rao se klai u ne. Ano roi msa rao. Abo sung. O, o. Hing khe. Bari khe ye. Somoi. Lan man hi khelai tong o. Somoi tong dei. Khe. Yang thanngphi nai. Chini media rao souhphai pai phi tong ba hing khe, bo khe taoh wo chung si ye tong dou, chini Bru ni khe ye, brao se betha thungla kraoh ongmo ni dei wo brao souhphai pai tong ha. Bodei somoi kto, jo somoi rao khe brao kroi ha sing khe pura se ong ya, ongba wo brao pho no saohthaih ye. Bodei somoi kto rao ha sing khe, je pare mai bodei brao pho no yapri se ye baihkhouh ye phai ou, ongba wo brao ni sahka pho no khakchangmo kau sa ou, being maling sa ong ye tong pho, akhe ye jati no, ani baoh goti yo khe brao phaimo. Taoh khe, bo chung nuh tongmo khe bo khe receptionist, counter, security room khe tong ou. Brao no, bo chini pal rao no sasu kau songmo tongnai. Nang ruai bo bsa bsa phai phi tong. Ongkho bo so yachaoh nai? Assistant. Songmo tong na. Taoh wo nang ruai le mabre mabre, cho souhphai la, artist rao le souhphai pai nam de? Artist rao le souhphai ya kho, are pho taoh wo nang ruai chung mai saomo sing khe, Naisingpara wo nching, Ambasa wo nching, Tuipuibari, Sithiang, Namdia hing khe, Bruhampara, Dhalai district ni hing khe Mamit. Wo ni mai sao kho, joma wo nang ruai khe, taoh wo jora wo som ruh pasari tui reka ha. Kurtham, khrouhsni. Taoh wo jora wo. Taoh phaipai tong ou lama wo, artist rao pho phaipai tong. Khakchang song ha. Kaham ma nung nai na, bo boi su le. Jepho no joto nai le khakchang ma khe, subscribe khe de bini channel no. Ano. Khakchang sa kha. Acha. Buskang wo haba kanai rao bo panda pho saohthaih yag nai hing khe ye, nang no phaing palma saingphi yo, hing khe tini sarui wo gonta douh kchar wo live pho no tongnai, joto naisaolai tong di. Hing khe, jang bo pho, betha saohthaih nai sa ha. Hing khe jang chini houhgra, sasu satma roi tong. Satma roi tong. Acha. Abo sa sing khe, taoh sa dei. Baro khe no somoi palao ye, somoi lalai ni hing chounglai ye tong ou. Houhgra zagra kaham no pho no nung ye, akhe khe tongmo bo wo. Khnalai dei khe ye, sarui, gonta douh kchar wo joto malai srao phi man bo panda wo. Joto chounglai na. Khakchang ha.